Moin un vun Harten willkamen to de Plattcast Kulturtipps för Mai, snackt vun Thorsten Börnsen. Mit Torfrock un vör allem de Drangdüwels sünd de Ooltmeister vun Plattrock op de Bühn to sehn. Ankieken kannst di dat in Weener bi Leer in de Depothall an'n 8. Mai. In't Theater an't Meer in Wilhelmshaven kann sik af den 15. Mai dat Stück Keerls dör un dör ankieken. Hinnerk, Georg, Paul un Manuel arbeiden tohoop in en Paketservice, sünd Kollegen un vör allem ganze Keerls. Denn as de Dochter von ehren Chef Geld för en Ogen-OP bruken deit, smieten se sik in Fruenskledaasch un maken Benefiz-Travestieshow. En plattdüütschen Wettstriet för Schrieverslüüd organiseert de Nordkurier ut Niebrandenborg. To'n 10. Mal gifft dat düssen Wettbewarf nu. Mitmaken köönt Plattdüütsche vun överall bet to'n 30. Juni. Mehr Informatschonen finnst du ünner www.nordkurier.de. Elektronika, Indie un Pop vermengeleert Stereo Total ut Berlin. Mit ehr nie Album Baby Ouh sünd se nu op Törn. Un richtig beröhmt worrn sünd se för ehren wunnerboren französischen Akzent un de kloken Texten. Antohören un to sehn an'n 22. Mai in Uebel und Gefährlich in Hamborg. Jared DelDio is de Songwriter vun Anbani un maakt en Mischung ut Indie-Pop un Psych-Folk. He maakt Musik mit wesselnde Besetten. Af den 12. Mai is he op Europatörn un an'n 25. Mai kannst du di em in'n Grönen Jäger in Hamborg ankieken. To verscheden Terminen, ümmer üm Klock 12 middags in't Centro Sociale in Hamborg, gifft dat dat Stück De Bettler oder De dode Hund vun Bertolt Brecht. Dat dreiht sik üm en Gespreek twischen Kaiser un Bettler. Brillante Dialogen vun en Klassiker vun't düütsche Theater över Geschicht un Gesellschaft, Sinn un Unsinn, en Komedie un en Truerspeel in't Sülve. Dat weren de Plattcast Kulturtipps för Mai, snackt vun Thorsten Börnsen.